Merry Christmas, ila hena ze salam. Atam pe gai le. Namai anui Christmas, 25 December, ang sang ge, anui zin ko, nang ga anui gu zin ne rang ze, ai gu ze, zin na, wang, anui gu le, mak ha, angge hang nai wang me lu ze, heu ze, roi lu ze, mane pui, anui sing ze ta na se dage, pei ze, wang nei na ma, wang ze, pidi ze, ra ki, si tau wai ra ze, nung sang ai ra ge, anui, heu ze, sa lu ze, se me pui ne, program lu ze wai na, kane, nung mang nai, heu mang pui ne, namai, anui Christmas mai, ge lu. Hai, mina ne wang ze, ntau bi ting, hebe, ngau lu ze, ni sui na. Wang dai rabe, tenai mui, wang dai rabe tingkum ma. Ai wang ze, zina ne, wang zai ra ni, program ibe, program ibe tew ra lu, ning ra ge, ni na. Zai, hebe mang ze, viewer de ze, tingkum kar si be, ni ra be, ni so ge, na. Anui ne, nei zai ra, so be, ze, ni, program de ze, tew ra, ni le. Nung ba sa gu ze, ki me wang ra hangge, nung bai mak se ne. Rasam. Chu e ze, ma lu gu topic chu de so mak ge. Sa nei be he. Anui gu ge, anui gu chairman pe pe la da. Nang ne sa ra ko le, ye ba ne, ba ne le gu ze su, rasam sa lo ze ba ne pe da. Anui gu ge, ye si ne, ni kam da. Pe lu, anui gu, ke na gu, e bai sa me, la da. Zai, anui gu, even Christmas mai ge, anui rasam ibe, emotionally, spiritually, anui gu pastor, Reverend Pastor Sam, dau ne lui, i zeng ki mo lu da. Namai anui hangge, sing keria, rasam ze, i ne, anui ruage kam ka hangge, a kam ka leu lu lei, lei su, a dui ne lei su, mine sa ne keria, zai kesi keria, anui hangge rasam ge ta kai ra, zai sai ra ge de ra le. Chigum ze anui Christmas ka dau gu sui be, Iso Krista hung be be, kui. Teu ze, pan gu te, mane anui, a kau gu ni ze. Ni ze hang da, namai kum chang na, kum ria da de le, Iso Krista hung be be, namai te ni, wang chang ge. Zai, kedui dege anui Christmas peu chu gu, sau le chi ra hangge anui, chi ge sa ya hangge kai ra na. Christmas wang sang gu, zai Christmas peu chu gu. Zai, rasam gene, anui ai ze ni lo, ai, anui ze ni le, ai ze, peu chu gu. Keraibe rei, Iso Krista de lungkeu gu ze, mâ ting gu ting, gu kaham gene. Wangpeu Constantine kacheupe ne, apau Christmas ze, pa ne die ra kai ze, 25 December ze Christmas mai hangge, pa ne die ra kai ze, chipau gene, chuna mai ra chang ze, namai Christmas hang ni ze, anui, kedei peri ma hangge, hengî kat tinam bechang ze, kedei peri ne, hengî ze bam da, Zai kedei peri ne, apau Christmas hang ziegene, tingkum, wage ra tingwang sang ze, Christmas manai tingkum, wage ra tingwang sang ziegene, kat kat ze, kaheguibe, miram, mikime ze, kaningbe, mikangpumebe ze, ningdaube, zai mikibaume ze, ningdaube, anui dage, emotionally, ane, hangsang ma penui kiname zuang ze, penui pepeu du nguansam ze, penui ram mame, penui kiname du nguansam ze, apau Christmas ze, penui ram ge, ai chinai ge, penui chinai ram ramme, zuang da, kane namai, penui chinai ge bam gu lei ze, penui ram, penui ki, penui tatsang ma, penui ta lei bam zuang ziegene, penui tatlak ze penui su du, ai du, penui hang du kibe, au du ziegene, ai na, anui kibaume, kat kat ze, mikina si ze kambau lu ge, anui du, aigene, anui ze kebau Christian Fellowship gene, Christmas misui ze, mi lu lei be, haimena pau ai ra, zai mi lung ge, ning gai ra ne. Zai sa ta bai rai zai ge, lei, me tew ai me, misui sang da. Hello, penai election ne tew mi ra ni da le du, anui gu sound break. Kakelei be ziegene, penai wang sang ma le da, le du, ra ge, penai hangge ni na ki be, be ze, ra ne ni na bai ra, penai ra ziegene, subscribe ze, ra su to, le du, be re ge, be ze, ra ge ni na ki be, wang sang na le. Chigum ze, anui hangge ra sang ni be, ne be ka kui. Ne, ka ke be sam ne, Luka gu rok rei bam be, Samaria peu ki ra sang. Samaria peu, Good Samaritan, kacheu gu, Samuel mi kia gai na, chize anui, loi rabe hi, loi gai rabe na, chigene anui, subject kai lu ze, anui rasam ze anui, loi rabe ra hangge, nang ka kechei Jesu, Isua Khrista ze lungkeu gu, zai lungkeu ra hangge, kemeume ne ram kuang man tu gu, gene anui peu zu ze, sa tu hang ze anui, anui gu sampui, sambam Luka gu Samaria peu, i gu ne anui, loi gai ra hangge, tew ra de lei. Ngkau tewbi ne, Isua Khrista, kedei lei wang pe lau. Ngkau hang ziegene, zai, ngkau tew ra. Ngkau hang ziegene, hangkat kapeu Isua Khrista ze, ra ne, ai kedei lei, na kai lau, kedei ze. Anui ning di gai ra na, Christmas a wang, a kum kum sang a wang ze, tat ze wang da. Anui Christmas ka hangyibe, lungkeu ka pe ge hangyi chu di da. Kum hemreu hangyi chang da. Ansa kum medai chang di ma, kum medai hangyi chang da. Christmas will go and come. Kane Christmas gu kathau dibe, Hera na Isua Khrista ne hangge wangkeube dei, ze anui ning di gai ra, kedei ze anui ning chak gai ra, ngkau de hangge ne, Hera kena hangkat ka bambe peu ze, ai de, e rang tew gai lau, be anui ning chak gai ra hangge de lei. Railangbe ge Adam zai Ibi le ze Hera ne na gai ze, penai hangge Eden kere kacheube, Hera gu heguangram, paradise kacheube ge penai ze lu ra hangge pei gai de lei. Kane, chige, Hera chibam kena, Hera ne penai ze na gai ze, keringbe bam kat, zai kat ga, hingbang, kiyi kesia chibe bam kat, bam na bam lei, chipau bam kena ze, nang, aige Hera chi, Eden kere bam ge bam leine ze, nangai gai tew de lei, nangai tew bam lei, kane bam kat, Hera chibam, kiyi kesiabe chibam za, nangai tew bam lei, chipau bam, kachine nangai gai tew bau ge, nangai chai gu lei ze, seu di ne. Hera, keduibe tâtewchibe, penai dage wangchang rabe, chipau ziegene, penai ru rang gai de lei. Kane chipau sam ze, Hera gu tâtewchibe ze penai dage wangchang bam ze, keduibe peu gu tâtewchibe wang bage, keduibe peu gu sam ze penai num tew lu ze, keduibe peu gu sam ze penai ngking kai lu ze, chi, Hera chibam, ki kesia ze gu Hera chi, kacheube, keduibe peu gu sam ze penai ge, penai gu tew lu nai ziegene, wangbe, zai hemui gai di ziegene, ziegene, hangkat, hemui gai di ziegene, chi hemui ze kedei lei, Job lui di lei, chi hemui ziegene, mi dage kezaibe, wangchang gai di lei ze, Job lui ziegene, Job lui ne, mi ze rang da. Chipau ziegene, naka, Hera ne, kesang, rang tu gai ze, Genesis gu pera kesum, kereu ge, kena rang gai ze, mpuimi dagene, kenei, hangkat, piakeu rabe, pa ne rang tu gai ze, zai, chi kaduibe peu benai, mpuimi kakge, pei ze, tewpei chang bam ra ge, pa ne sam rang tu gai du. Chipau, pe Tingwang sam dadege, Galatia ge bam gu le sine, pera medai gu, pedum medai ge rang ze, tingaibe ting, wangchang dege pa dage du wangchang di ting dege, hingde kame ze lungkeu ze, zai puimi dage lungkeu ze, anui ruage, Isua Khrista ze, mie ne, Mari ne dagene pau keu ze, lungkeu gai de lei ze, Rom gu, Rom, Galatia ge bam gu, Rom medai gu, medai gene ze nang mai la. Isua Khrista wangkeube, anui ruage kedei wangkeube sa ma. Anui, anui ne, anui wangka ze, anui ge anui kau di bua. Anui kaheguibe, ka di ze bam bua. Keduibe peu, kesiabe peu ne, ai kedeirei ze, asui tew ze bam di bua ge. Pei gai dege, pa ka'nggiabe, pa kehungbe, kedeirei ze pa kehungbe, ziegene, daigumbe pa gene, ai a gu ziemmename, i ne kelangbe ziemmena gu ze, a gu heguangram, i bam bam, ram ka'nchibe, paradise ge dai gu ze i, a zangme zang wang dai ra ge tew ra lau, kacheube lu ge, Hera na Isua Khrista, pe na hangkat bambe peu ze, pa nang gai ze, pa ne wangkeu ze, anui ruage, chingpui, Toi gu tâtewsibe ne metui wang tai ze, Hera gu tâtewsibe, paradise, Hera gu wang ra gu tâtewsibe ze nui nrang tai ze, chipau gu ra si ze nui rei de ra ge, Hera ne pe na ze, ai de ge na te bai be, chipau gu tenai nui ze mai, anui hî ze bam da, anui wang hemo ze bam da, tat di le tenai bi ram ge, anui tâtew chok ze nui, tâ di le nui sa ze bam da. Kane mai ha, pehîbe, Hera ne nui hebe, anui Hera kedei ge nui wang ze bam su, Hera kedia ge si ge nui, aige wang ra bai ze, anui ge ge chu ngau dau ze, Christmas misui ge gu, ni sam de ra ge, anui wang ra bai ze, anui ze, tew ri ga ra wang ge gu peu. Anui, anui ge kau ze bam de lau ge, anui ze ri pat kai ra wang ge gu ra peu. Anui kaheguibe ga ze bam de lau ge, anui hangge, hop kaheguibe pei de ra hangge, wang ge gu peu. Ziegene anui misui ze Christmas kaheguibe lei. Chidaze, Christmas mai ne, local mai ze misui ze, abam pei ge ze nui ta lei mak ze. Kane, Christmas gu kela hangîbe, Christmas gu hangî, kaheguibe pelei bar ba ze, anui lu ge kai lu ze, namai gene anui Christmas hangî mak ze, ta hang pai ra de ne, building ge gu, chipau gu, Hera ne pei ge gu kela hangîbe anui hangge, Jisu Khrista, pe na hangkai lu ge kela pei ge ze, anui lu ge ring ze bam ra, Hera sam gene rang gai ze, Mathai gu prophet ge bambe, sam gene rang ze, pe zi, ze Emmanuel, ze ku gu lei ze kacheu lei. Prophet gu duk mei chum, gene pei lau, bei sa nang si pui gu, bei mi hangkat, hangkat gu, pe zi Emmanuel, ze pelei, nda kai gu lei, kacheu lei. Emmanuel kacheube, sa kakibe, anui dage Hera lei, kacheu lei. Chidaze mai, Hera, anui dage la mei. Hera, nda ge la mei, nda ge la mei. Christmas mai, 25 December mai le hengî e ze, e ze, Hera, la mei, ka mei le chi mak ze, bideu ze, deu ze lui, tai rai la mei. Kane ai Christmas gu hengîbe kela za, nang dage, Hera gu tâtewsibe ze, ring ze la mei, Emmanuel, kacheu gu tâtew, Hera mi dage la mei, kacheube ze, nung ge anui kai ze la mei. Chize anui hangge, kedei di hangge nung gai lei. Wang ze le hengî gai lu mak ze, ai decoration tew gai lu mak ze, pa tenai nui pui anui observation tew gai lu mak ze, kane, Hera anui lungge mai gai ze bam ra, anui lungge ring ze bam ra, Hera gu tâtewsibe, anui keringbe ting ge pei ze, lua ze bam ra, pechi chi ze pat ze bam ra, chize pa ne luneibe tâtew, pe na hangkai tak bam reu ze, ai kedei ge, pa ne la gai ze. Kedei ge wangkeu gu ge, hekime, kedime ramme, chingkume ramme, saibe ramme, heguangbe ramme. Dam ge wangkeu mak ze kane, kalak siame, melireime. Hena hangkang ge, melirei ze bam kage, chi, Hera gu sam dibe. Good news, kacheube. Hera gu tâtewsibe ze wangchang gai ga di mau lei. Chidaze mai, anui du chigum ze ning ze bam mei chi mak lei. Kane, Hera gu tâtewsibe Hera gu sam, kebeube dage, melireime dage wangchang gai ze, melireime, chipau sam ze penui mak tew lu ze, hegi ze penui chai ze penui, zong e bau ge, penui dage, pui ki ze, kanam ramme. Misongga ze hatau ne kane, hegi ze penui sau mak ze, hegi tat bam ge penui sau mak ze, tat bau ge, hegi wangchang ge bam ge wangchang ge, hegi ne poine, chige, nzei ge, penui mau lei. Chigum ze mai, anui gu focus, anui gu hesua, anui tahang rabe, anui gu pui, anui tingkim ze, hegi, kacheube chang mai, anui hangge Jisu Khrista ze, anui hangge, hegi, keringbe pei peu, anui hangge hepui pei peu, anui hangge hepui ne pei peu, keringbe tâtewsibe pei peu de lei. Chidaze, kemeume ne, melireime ne, Hera gu tâtewsibe, tingku kechîngme ramme, leisi raume, zai, chige, kang kedei tâtewme, kedi ramme, Jisu Khrista wangkeu ra hangge penui, kedei kedime ne kemeume ne rang pau mai de gu sam ze penui keda pau ze bam lei. Kane, Jisu Khrista wangkeu mai ge, penui dai ge Jisu Khrista gu tewri ni, Jisu Khrista ’ntau ge lungtewmi gu pene chi sang ze la ne. Kane, lak siame, lage, tâtew hime, melirei ne lage, Hera gu tâtew si wang tewri ze, wang ze pui ga Hera gu hingna ibe, Hera gu kahingna be pui ga ngau lu ze, tâtew ze, aize Hera ne ranggai gu tâtew si ze, anui ngau lu de lei. Anui mei ne ngau lu lei, anui sui ne pui ze pui ma lei de lei. Chidaze mai, anui aige wang gu bai de, Christmas kahanggi de ze, anui kaka chu ngau ha ta lu de sa ma. Suibe, kedei rei se lu ne anui ba ge ngau ze. Zai kedei rei gu tewsak lu ne anui ba ge ngau ze kane, Hera gu tâtewsibe, Hera ge keringbe tâtewsibe pei gaibe, sipau gu keringbe ze, anui dage rei ze nai ze mak ge. Hera ne, mu nei lei, sipau hang ziegene, Hera na hangkat kapabe peu, anui hangge rang gai ze, chigene anui hangge kahuibe, keringbe tâtew si ze pei ze, ’mpuibe ngau dai ze, dezaine, Hera gu wang ra ge anui zu, ngua lu sipau dai ra ge, Hera ne, pe na ze nang gai lu. Sipau lu ze, pa wangkeu ze, anui hangge ’mpui, pa ne ’mpui ze la kai de lei. Pa du anui gum ze tingkat kalung ze bam da, Jisu Khrista du keu ze anui gum ze tingkat kalung ze bam da, anui ka'nzei gum ze, anui kaherei gum ze, anui tew gum ze, zai, pe dage du keduibe tâtew si gene ngua ze bam ruage, anui hangge pa si kedui kangbe kau ge bam ze bam ne, kedui pei ze, ngam lu ze zai kedui. Hebrai gu luisi gene rang gai ze. Hebrai gu luisi ruk 4 ge bambe sam. Kedum 10 gene, 16 gene, heu ze rang gai. 14 gene su lei. Tinggîm gene tat kela keube, Hera nai sua, sui tingku dilangbe peu, anui hangge bam di daze, anui ne, anui keneibe hatkaibe sam chize, tei tei rep ze, tei zu di lei, ze kacheu lei. Miram ga ge, anui ze, ngaugia silakbe tingkupeu ze, anui hangge bam lei, kane, mâ leine ge, anui ze dui gum, anui ze gum dui ze bambe si du, hemui ge geu kai makbe peu, anui hangge bam di daseu, ze kacheu lei. Chize, pa keduibe rei ngam lu ze, ai kedeirei ze ngam lu ze, sudai di de peu, zai suda peu ze, bia hangge bam ramme pa, anui hangge ntau tua ze la de lei. Chipau ziegene, i kedeirei ze ngam lu lei, mi mi kedui gum ze, ai kedeirei ze ngam lu kau, anui du, a peu dage i, peu ne hangge kau bam ram ntau ra ge pei lu ze, ningnui ze du, chipau bai ge, ngua ntau kau bei ze, pa ne kesang ne kai le kai de lei. Chidaze mai, anui gu herei, anui ngam rabe anui herei ze ai kedeibe rei gu atew herei ramme, kangkibe ne mak ze kane, herui gu se, Satan rei kesiapeu ne anui ze dui ze, kedeirei gu kangsi ram ge, Anui ze, tewbui ze bam tuage, chize anui du, chigene kedui ne ngau ra, chigene ngam ra, dezaine, pa ne hatkaibe gu, keringbe, tâtew sibe, kebam ram ze anui ram ram ge, anui hangge, sam ne kai de lei. Christmas ze peu su de lei. Kane anui hangge, wang dai ra pa ne sam ne kai de za, wangkeu ze anui ze, ngau, lung, bam kat ge, pe gu wang ram ge anui, ngua sam dai ra ge, chize Hera ne anui hangge du lei lam be. Pe mi bam ne namai da chang ze pa, anui chipau wang ram ziegene, Jisu Khrista, kena ze bam ze, anui ne kahuibe, zai chize Hera ne du lei lam be. Chipau ziegene anui, pe lu kangsi de lei. Nang gu heguangram peu lu lau. Ningsui ne tew gum ze pei kedei ze, tinggîm ze pei, ningsui ne tew gum ze kedei lu pei tew lau ze pei kam na, peu ze ka, pe lu kangsi de lei. Hera ne du lei lam za, anui, pe gu pa ze anui hangge, Hera na, anui hangge heguang peu chang ze ma lui su, nang ka anui, hemei pum ziegene, anui ziegene anui, bam kat ge du bam ro, bam de lei. Kane na lang gu mai, sam hatkaibe gu, ai, pe gu sam tewpui wang mai ge anui, bam kat ge ngua ro lei ze. Tat dibe railangbe pe bam gene, Adam ge, Adam benai, pe nâu ge, Adam gaibe peu ze, gai Adam gaibe pui ze, ngua herua ze, ngua ze. Anui na lang be ge, wangkeu kedaibe mai ge anui, Hera gu wang ram ge anui, Hera ze ngua lu ze, ngua sam ze bam ra ge, chize, Hera ne, lunei lang be da, zai chize anui hangge, gu, ’mpuiki, anui du chide nam ra ze, anui du haimena ran kai ra, hangge, ra ne hangge sam kai ra, chida tewsi ze, anui du ra si ra ge anui, anui lai kai ze, anui bam di lei, ra gu sam ting ge bam di lei. Zai, chuna, anui gu sam ke ba ge pui, gu sam bam ge na anui pei lu ze, boi ra, me de ra da, gu ka gu, gu sam, Samariapeu gu sam da, zebe. Program kai nge, mine, Hebrews na, ria ke te kale na mi si bu dang lu te di, si ne, kai sui ne, kia zu hangge, te wai na, aize, Samariapeu ki be, Samariapeu ki be, kacheu ba ne, si, zina kesiam ne, kaga se de ne, ngui ki ge, hangge, te ze. Tew wai bi ze, pa sai dera gu, ze tuâ bam ruage, Samariapeu ki le wang tew lu ze, ngau ya ze, chipau peu ze, pe gu kebam pe lu ze, pe gu wine, wine, hatau gu nai si, hasau pe lu ze si, pe zam ramme, kenei gai ze, tew mi dai ra, tew gai ze, ka hasang pe mi dai ra, ke pung sing ne, pe hei ra ne, lu pe lu ze pa, si, sai dera, ebe peu, hezam di be peu ze pa, ene ebe ne, chi ze Samariapeu ki be peu. Tat ti be nai pui, Noa, Solomon be ne, kaheguangbe ting ge, kaheguang gu rai be gu, kereu ke ra kai ze. Solomon be ne, heguangbe mak be ziegene, Hera ta ze, pe gu sam ta kai be, ngki mak be ziegene Hera ta ze, nang gu heguangram ze, tei tat de lei, nang gu heguangram ze, tei wang de lei, nang gu heguangram ze, nang ba gene, lu tat de lei, ze Hera ne Solomon ze rang de lei. Kane, David nang peu ziegene, heguangram leine ze i, lu tat ra lei. Nang peu David ziegene, heguangram tat ka, hai tat de lei, ze de lei ze, Solomon be chîng di lu ge, pa, chai, chîng wang di ting ge, heguangram ze tew pang di ne, chine, nreibe, Northern ze Israel ze kacheu da, zai Southern Kingdom ze Judah ze kacheu da. Chine, keting ketingme, Solomon be kaheguangbe ting gene, Jisu Khrista wang di keting. Kum chang de re kum, ze, kum hai ke, kum hai sui re kum ke, chipau chang ge Jisu Khrista wang di keting ge. Samariapeu ki be peu ze Samaria gene dau de lei. Solomon ne ze Hera ta ze pa heguangram tew pang di da, lu tau di da, zai. Pe gu kebam peu, na dagene heram kat ze, heram ze kereu da, Israel be ze be, ze. Hera ne Solomon be ziegene tew pang di ze be ziegene, Judah, Southern bau ze, nreibe, Northern Kingdom Israel dage, peria, Moab pe kat tew mak ze, Moab pe nang tew mak ze, kahaba ge, nchi mak be, Samaria ga, hemui be ne, mui be, ze, Judah ne, pe ra na, lui, Judah ne, mui mak ge, ze mak ne. Kane Jisu Khrista wang di keting ge, Samaria gu te pa tau ze, Hera gu tâtewchibe, Samaria gu, John gu pa dai ge, ne ngau lu lei. Zai chuna, chi ka hesangbe peu ze sau lau. Zai, chide Levime, ningkume tâkeu ze tandi de ni Hera gu sau lau. Zai Samaria gu ki de sau lau. Namai, anui ze haimena hezam dibe peu bam de lei. Nang du hezam dipui, i hezam dipeu de lei. Nang tew mi rangge, Hera ne, tew bam mi ngau lei, ngau lei ma lau. Nang hezam dipeu, i kahemui gu leibe, ning kai lu ze, Hera dage tew bam mibe, Hera gu ripatbe, ngau lei zai, chi Hera gu Samaria gu ki gu, Hedau dui, anai hezau ze, lupat ze, age, Hera gu tâtewchibe ze, pei gai gu de lei. Kane, Levipeu gu, chi ningkupeu gu ze, ya ma tew bam mibe nang lei, i chi kam gu lei. Pe kau chai, chi ze, chai ra ka ze bam peu zu ya, tew bam nang lei. Se ze bam zai a, Hera gu tâtewchibe ze ni. Dage sa ra. Kane, i ni gu du, ai ne, i wang gai ne, i kahemui gu kau. Hera gu kangmabe, Hera gu reheu, tew kan ring ze i, tu lei lei, ze wang lei nang ga, chi ze, pei gai ra ge, namai gu du i wang ge, Hera gu tâtewchibe, ringbe, tâtewchibe ze i wang ge, la lei be, hai na si ze. Let us unite. Anui kai le lei gu ni ze, i hemui gu lei. Hera a hang ge, tew man ge pe. Hera gu tau dui, chingring ge tau dui. Hera gu hezau, chi hemei kezai chi gu, hemei kezai gu hezau sa kai ze bam de mak ze. Kane Hera sam gu tau dui chi be. Kar chi be zau. New one, new one skin. Ze, kane, pege ra hangge mi dage, namai, ani gu du. Pa Christmas, hangge lui Christmas, Hera ze wangkeu, pe gu kahangge, ni ra wangkeu ge, chi da de chi ga lui wangkeu, pe di de lei, be de lei. Da ze, Hera gu hezau, hezau lu ge, hangsa ma, ai tei de lei si gu hezau, be de gu, kane chi ze lu ze, anui gu sam da sa ma za, Hera gu, lui gu da de chi gu, tri gu da de chi de, sam de lei, de, hangge, a hai gu, Luka gu proverb ge ne, zai zai rang lei, 27, 29, proverb ge gu, kai sena, kai de zai kena rang ne, zai ka gu chang de ge, pa Job, Job ki de lei, zai, mpuâ ha be peu, be zi lei di be, mpuâ, kai kang di be ki ge, ntau, ka bu pa, lau de lei, da de ge, pa ne be su, a chai si lu, a chai di lei, da de ga, ma ka lei, a sa wene, ze, chulu ze, chai si de lei. Levi, ’nku a kuâ ha be peu. Isua Khrista wang ze, chi Hera sam, chi keringbe ’ntau dui, keringbe gu hezau, wan kacheu ze, pau wai gu ge, pa gu, ro lei, ne sa lu ze, Isua Khrista ze, chi de lei, ze kacheu de lei. Chi ze Hera gu tau dui chi de, keringbe peu peu. Gu sam, Samaria peu ne, Samaria yibe peu gu sam ta ne ni wang de lei, chidaze, ke lei, anui haimena ze, hezam di ge peu de lei. Anui tew kang dibe, Hera dagene anui gu, ngau ra ge kang kang de lei, chidaze, anui karu ne, anui du pei gai ze, i du kahezambe peu lei, Hera gu, chi tew kang dibe, chi Hera gu tau pei ze, Hera gu pei ze, na bai ra ge, nam de lei, gu lei de lei ga anui lungge, ning gai lu ze, namai, Isua Khrista wangkeu gu, anui kahangibe ze, pau gu kela di lang gu ze anui lu de lei hangge, dezaine, Hera gene anui ring ze bam ra hangge, anui lungge anui, gu tei gai lu ze bam de lei, hangge zai a, anui du, chi lei ringpeu, tewkeu gai lu ze, tanbia tewkeu, kahezambe peu du teleu gai mak ze tanbia tewkeu gu ze anui chang gu da, zai, tingkupeu tewkeu gai lu ze, chi kahezambe peu zai rapeu ze, teleu gai mak ze tanbia tewkeu gu ze anui du chang gu de lei. Kane, kahezambe peu, pa hangge, tew kang dibe, kangnabe, gu lei ze pa, chau ne su, ai i kahezambe gu, chai gai ra de gu ge, ngai gai ra lau, achu pei gai ra lau su bam lau ge, chi Samaria peu, i peu, Isua Khrista wangkeu ze, achu, kecham ne tew gai ze, dage tew kang dibe, keringbe tau dui chibe, ngau lu lu bam ze namai, anui Christmas, kahangi du, pei ze, ra, mi da bam de gu, tau dui chibe pela, chi, na, hangge pa hangbe peu, ra na gai ze, dezaine, ai lei bei, tew, na, anui hangge hangge bam di ba, tew kang ringbe, chi kar ba ge, ra tau dui chibe ze ngau dai lu ze, anui, ra ge anui sam ze, ra gu, gu chi kang ge anui di ki ze bam dai ra ge, anui ning ki lei, chidaze, anui ne Sunday ze mak ze, anui ne sa ta, ze loi ra tew na, aige, anui lei su du, nia ge rasam tewbe kaibe, na pei ze, anui kering sam ze bam ra, zai, tei na kering ge, ra gu tau dui chibe, na tau dui ze, ra gu i na, anui pei ze, wa ne ze bam ra lei. Amen.